छिमो बुफेलेन जि छिमि शाहरुख खान, यो मै जि छिमि शाहरुख खान। आइ मेयर बालेन शाहनं र्‍याप हाःबलय् थ्व म्ये हावल। र्‍याप ब्याटलय्। र्‍याप ब्याटलय् थ्व जि छिमि शाहरुख खान सायद चाहिँ बालेन शाहनं जिं हाल धकाः मस्यू जुइमा। वन्यो हाउ या, न्याथानं हाउ या, अले पासापिन्सं अखिलय् चौबिसं वयाः, नेविसंघया प्रोग्राम दता, वाले अनुगुण हाउ या, अले नेविसंघय् चौबिसं अखिलय् थ्यंकाः हाउ या, जो, अले जि चाहिँ कमेडी समेडी थाय्। सेम टाइमय् मस्त जुयाः थें नं धिमे थाय् थें ला। छाय् मज्यू? बाजं न्ह्यागु नं थाय् ज्यू, नाय्खिं थाय् ज्यू, दक्वं थाय् ज्यू, जिं थाय् वल का। मखु थन स्यनी, मखु छं थाय् मज्यू ला। का ठीक जू। थिमित जिं धिमे थानाः स्यनाः क्यने का जिं च्यालेन्ज याना। हजुर। प्रभुदेशं धिमे थाना जि ला गजब जुल त नि। दल आ मेपिन्सं ला न हालिंगुल जि। दल एकदमै न्ह्यइपुल बला। अनि तपाईंलाई कसले धिमे सिकायो, एकचोटि भेट्नु पर्‍यो का। स्वयम्भू जिमि गुलाबले वन्यो, जिमि धाथें दा व बुरातय्त क्यंत जिमि धिमे थानाः वयो का। अले जि थेना फुइँ क्यन त नि। अले मेमेपिन्त इन्टरभ्यू का काःवःबलय्, ओहो, बुर्तिसं बाजं थानल का, व पत्रकार त दक्व इमित त्वःताः जिमिथाय् का। गुथि स्वाने तक मिस्तय्त पलाः तयेकी मखु का, नासःद्यः थिइकी मखु का मिस्तय्त, उलि बुरात कन्जर्भेटिभ दु नि। अले व चिज याये मज्यू, यदि धाथें समाज विकास याये खःसा मिसा मिजं नापं न्ह्याः वनेमाः। खः। गुथि चाहिँ नि ल्वापु याये स्यू होला। होला, खः। व छाय् धकाः धाःसा अय्लाः तुनि, म्वाःमरु खँ प्याहां वइ। अले थुसी मया ज्या चाहिँ नि लिपाया वर्ष चाहिँ नि थुति नि बदला काःगु का, लिपाया वर्ष ल्वापु जुइ तु नि। कुमार सागरं चाहिँ नि न्हूपट्टि जेनेरेसन फ्युजन हिसाब। सालित पुलांपट्टि भजन नं हयातल नि। सुरेन दाइपिनि चाहिँ भतिचा बांलाः बांलाः तर भति पुलां टेक्नोलोजी जुल। मला वय्कःपिं चाहिँ थौंकन्हय् भतिचा अपडेट मजू थें नं खः ला छु। उकी दाइया छु विचार दु? अपडेट मजू ला मखु, आः ठ्याक्क अपडेट जुइ टाइमय् चाहिँ नि आः टेलिभिजन यक्वसियां मस्वल छु थौंकन्हय्। झी समय् बजि, ख्वटा बजि यक्व दु नि। उकें चाहिँ प्रायः चाहिँ झी नेवाःतय्त चाहिँ फ्री नं म्हितकू हँ छु। आः न्हापा वेट मला, न्हापा अथे मजूबलय् प्रोफेसनल मजूबलय् फ्री नं। अले जिं छु याना धकाः धाःसा, न्हापां वल राजमति ख्वालय् निगः ति दुम्ह, अनं वल पानमति निपा तुति कलि दुम्ह, यो छु पय मुनु। थः धाःसा नेवाः प्रोग्राम चले, काय्यात नेपाली खँ स्यनातल धकाः न्ह्याबलें द डाइलग नबियो। व मजाले दिमागय् टाइटल खनिसा। आः मिले मजुल छता निता, तर अले मोबाइल पिकया इनोबलय् ये चुं द, ओहो, दाइ यक्व सुभाय् का, जिगु इच्छा पुरा यात धकाः धयातःबलय् गयो मनय् आनन्द का। हजुर। सुरेन भाइ, अब एकन खँ ल्हायेगु स्टाइल दु मखुला। जिमिसं नं यक्व संघर्ष याये धुन थ्व ख्यलय्। न्हापा मिडिया मरु, आः छिक नेपालय् मिडिया दु, यक्व यानादिसँ। तर जिन्दगी जिं यक्व म्हगस म्हंकागु दु। जिन्दगी जिं यक्व म्हगस म्हंकागु दु। थन छु जुल धकाः धाःसा झीसं थः मस्तय्त छेँय् नेपाली खँ स्यनीगु यात छु। अले झी गुलि नं मस्त दु, न्ह्याबलें नेपाली, मेपिं नाप नं खँ ल्हाइबलय् नेपाली जूबलय्, अले झीगु बजार झन झन हे क्वहां वल तु नि। नये पित्याः धकाः हथाय् हथाय् मम ला नयां बासि लानाः मम चाहिँ रसय् मरु। ससलय् वने धकाः रत्नपार्कय् वनां लिबानाः बसय् मरु। झी झीगु निम्ति मखुसां नेपाःया निम्ति म्वायेमाः, झीपिं दु धइगु चिं हे नेपाःयागु आत्मा। खः, खः दाइ। ज्वजलपा स्वकुमि पासापिं, जि नवीन शाक्य, जि थौं हानं छिकपिनि न्ह्यःने नवीन शाक्य पोडकास्ट ज्वनाः वये धुन। थौं चाहिँ जितः साथ बीत दाजु सुरेन्द्र मानन्धर वयादीगु दु। वय्कः डिरेक्टर नं खः, राइटर नं खः, कमेडियन नं खः हला। सो थौं वय्कः नाप हे खँल्हाबल्हा यायेगु जुइ। ज्वजलपा दाइ। ज्वजलपा। लसकुस दु दाइ। सुभाय् यक्व यक्व। जिमिसं स्यू हिसाबं ला मचाबलय् निसें दाइयात एज अ कमेडियन म्हस्यू खः। हजुर। व बाहेक दाइ डिरेक्सन नं यानादी ला। राइटर नं खः जिं स्यू हिसाबं। हजुर। व बाहेक छु छु खः दाइ? व बाहेक गय् धकाः समय अनुसार जुइमाःगु कथं चाहिँ नि, न्हापा जि स्टेजय् वनाः कमेडी धायेगु, जोक्स धायेगु, मखुला। अले अनं वयाः जिं यक्व जोक्सत, कमेडीत दक्वं धाधां अनं वयाः नाटकत च्वया, प्रहसन च्वया, अले म्हिता, थः म्हिता, अनं डाइरेक्सन याना, हजुर। याना याना, अले व धुंकाः यक्व पासापिन्त, जि छम्ह मिडियाकर्मी जुल, जि न्हापांनिसें धन्य धन्य, जि न्हापा छम्ह लिसनर का न, FM चले जू, 2052 सालय् FM चले जू, छम्ह लिसनर का। लिसनर थःतु चाहिँ नि RJ जुल का, थःम्हं चले याना प्रोग्रामत मखुला। अले अन जिं मुक्तकत धायेगु यताउता यायां यायां, आः थौंकन्हय् समय अनुसार वनेमाःगु कथं जि यक्व स्टेजय् वनेबलय्, आः म्ये नं हालेगु बाध्य जुल छु। आः थौंकन्हय् कमेडी नं म्ये हालेगु, मखुला। च्वः नं च्वयेगु, म्ये नं हालेगु, उलि तक मखु कि पासापिन्त लय् नं चिन्नु नं का जिं। अन थ्यंक थ्यंगु नं, गय् थ्यंगु नं का मस्यू, व चाहिँ नि पासापिन्सं यायां थ्यंगु दु नि। जिं नं पासापिन्त ग्वाहालि याना, पासापिन्सं नं चाय्क मचाय्क ग्वाहालि याःबलय् अन थ्यंगु का। दाइनं नकतिनि लिसनर व म्ये हाले म्ये धाइबलय् दसौ पहिला झी खँल्हाबल्हा जूगु याद वल। जस्तै दाइ गन पहिला स्टेजय् छु पर्फर्मेन्स स्वःबलय् दाइ अन छु छु हाय्का च्वं मला। स्टेजय् म्ये हाःपिन्त हाय्का च्वंबलय् इमिसं का फुसा छं हा वा। अन छु इन्सिडेन्ट जूगु दु। थ्व त पक्का खः। छाय् धकाः धाःसा जिं व चिजयात पोजिटिभली कया मखुला। खय्त ला व टाइमय् एकदमै यङ खः। सरस्वती क्याम्पसय् जि ब्वनागु खः। अले सरस्वती क्याम्पसय् ब्वंसां न्हापा वेलकम पार्टी धकाः थीथी क्याम्पसय् चाहिँ प्रोग्रामत जुइ छु। हजुर। अले प्रोग्राम जुइबलय् मनू यक्व मुंके माली, मुंके मालीबलय् अन कमेडी धायेमाली, जोक्स धायेमाली। हजुर। अले गबलें अखिलं सःतइ, गबलें नेविसंघं सःतइ, गबलें चाहिँ नि क्रान्तिकारी धाइ। जिं अबलय् अखिल नेविसंघ धइगु छुं नं मस्यू का तुनि। वन्यो हाउ यायो, न्ह्याथाय् नं हाउ याः, अले पासापिन्सं अखिलय् च्वंपिन्सं वयाः नेविसंघया प्रोग्राम दत, वा ले अन वनाः हाउ याः धकाः धाइ। अले नेविसंघय् च्वंपिन्सं अखिलय् थ्यंकाः हाउ याइ छु। अले जिं चाहिँ कमेडी समेडी धाये फु। अथे छौ केस जिमि सरस्वती क्याम्पसय्। अले प्रोग्राम जुयाच्वन, जुयाच्वंबलय् जिं हाउ याना, अले व मनुखं चाहिँ नि, त्यहाँ बसेर हाउ गर्ने होइन, आउट भन्ने होइन, सक्छ भने यहाँ आएर प्रोग्राम देखाउनु। अले जिं तपाईं अले तपाईं बाहिर जानुस्, म देखाएर। जिं आधी घण्टा जोक धया, गनं वल ल्ह्वये मस्यू। अले अनंसे व चिज बांलाः थें च्वन का तुनि। खयेत ला जिं अथे याये मज्यू खः, आः वयाः सिल मखु ला। तर वं उलि धाःबलय् जिं गु च्यालेन्ज एक्सेप्ट याना नि, व च्यालेन्ज एक्सेप्ट यानाः जि थौं तक थन थ्यंगु खः। खः, खः। अले जुजुं जोक धायेवं वल, अले मखु, आः जिं थन धायेन, आः बांलाक धायेमाः, थथे यायेमाः, धाधां धाधां चाहिँ नि अले जुल। अले लिपा मेगु छौ छु घटना धाःसा झी सरस्वती क्याम्पसय् न्हापा अखिल धाइ, नेविसंघ, आः जक जिं सिल अखिल धाउ थ्व, नेविसंघ धाउ थ्व। हजुर। आः खयेत ला जिं नं चुनावय् दनाः त्याये नं धुंकल का। एमाले, एमाले मखु ला, निकः। न्हापा जि नं अखिलय् सनाबलय् अखिल धइगु नं मस्यू, नेविसंघ धइगु नं मस्यू, खालि पासापिं वन लगिले जुल। हाउ यात। अले युथ क्याम्पसय् अप्वः प्रोग्रामत जुइ छु। हजुर। यक्व प्रोग्रामत जुइ। अले छकः चाहिँ नि अन जिं थें जोक सोक धाइ स्यू। अले अखिलय् अन कांग्रेसया व नेविसंघया प्रोग्राम जुयाच्वन। अले जुयाच्वंबलय् अन मनू मुंके माल। अले जिं मोटरसाइकल नं दय्का न्हापा तुनि। मोटरसाइकल नं दय्के, वर्कसप नं दु, थः नं दय्का न्हापा। अले व जिगु कान न्यंसा, अले वर्कसप, मोटरसाइकल दय्काच्वंबलय् अन झी युथय् च्वंपिं पासापिं, ए, छसकं वयाः थन जोक सोक धायेमाल, ए, गन, मखु वयेमाल का, काचा काचा ल्हाः लिसे ला ढ्याक्क दिके याना मखु ला, वना। हानं जोक सिक्क धाइ। अले युथ क्याम्पसय् वना, आधी घण्टा जिं जोक धायेबलय् मनू टनाटन मुन मखु ला, अले मेमेपिं वयाः म्ये हाल, का जि वना धाल। अले अन 1 हप्ता लिपा हानं अखिलया प्रोग्राम। हानं अखिलय् च्वंपिं पासापिं वयाः, का छं थन चाहिँ जोक धायेमाल का, हानं इमिसं धाइ, हानं आधी घण्टा का, जिं छुं नं मस्यू। हजुर। जुजुं गबलें शंकरदेवय् वना, गबलें गन वना, गबलें गन वना, धाधां धाधां अले भचा अथे जुयावल छु थः, ओहो, जिके नं छुं भचा दु ला धइथें च्वन का। अले जुजुं जुजुं अले जिं एफएम चले याना मखु ला। अले आरके मानन्धरजुं नं सःतल। अले चाहिँ नि खास चाहिँ नि न्हापा 52 सालय्, 52 सालय् एफएम चले जूबलय् नेपाल टेलिभिजनय् चाहिँ नि इमेज च्यानलय् छौ 1 घण्टाया प्रोग्राम न्यंतौ टिभी। अले टिभी अन सःतल का, छं नं छौ प्रोग्राम चले या, छं याये फु। अले वय्कलं चाहिँ नि जिं न्हापा अन्जान शाक्य स्यू जिं ला, खः, खः। थौंकन्हय् वय्कः राजदूत नं जुइधुंकल, खः। वय्कलं प्रोग्राम चले याइबलय् वय्कलं छिगु नां छु धाल ला, जिं मुक्तकं जवाफ बिया। वं छु नं धाल ला, जिं मुक्तकं धाया दु नि। अथे धाया, अले व ला गजब जुल। अले वय्कःया प्रोग्रामय् यक्वसियां आः तक नं यलय् च्वंपिं, ख्वपय् च्वंपिन्सं मुक्तक धाइम्ह धाल ला सुरेन्द्र मानन्धर धकाः आः तक लुमं दु। उखुन्हु तक नं जि छम्ह चाहिँ नि आः थौंकन्हय् टेलिभिजनय् प्रोग्राम उलिमछि 15, झन्डै 17-18 वर्ष चले याना मखु ला। हजुर। चले यानासां मनूतय्सं व छं जमानय् चाहिँ नि झी फोन-इन कार्यक्रम जुल, मुक्तकं धाइ, आः तक लुमंकातःगु दु। अले जुजुं आरके मानन्धरं सःतल का, छं छौ प्रोग्राम चले यायेमाल धाल। अले भूषण दाहालं चाहिँ नि इन्टरभ्यू काःगु अबलय्। अले व टाइमय् सुशील नेपाल थौंकन्हय् चर्चित दु नि, भ्वाइसय् एंकरिंग। अले व, जि वनागु। अले व नं, वय्कःया मां नं नेवाः, वय्कः नेपाली एकदम प्रष्ट, जि चाहिँ नि मजू। अले वय्कलं इन्टरभ्यू बिल, वय्कः नेपाली प्रष्ट, अथे नं दु। अले जिं चाहिँ नि याना, अले भूषण दाहाल, तपाईंको जम्मै ठीक छ, तर तपाईंको नेवारी टोन आउँछ धकाः धाल दु। अले जिं छु धया, ठिकै छ, म नेवारको बच्चा। अब म कतै पनि टेलिभिजनमा नेवारी प्रोग्राम भयो भने म एउटा चिज गरेर देखाउँछु धकाः जिं तयागु हे छु। अले आरके मानन्धरं छु जुल धाल ला, जिं नेवार ट्युनिङ वः थथे धाल धकाः धया। का, ठीक जू, आः नेवार प्रोग्राम जुइबलय् धाःसा त गथे धाइ, अथे सःतल। याःबलय् जिं अले समय बजि धकाः चले याना, अले एकदमै लोकंह्वाः दु नि। हजुर। आः कम से कम जिं चाहिँ नि 800 एपिसोड तक चले याना, अन कोरोनाया लिपा थौंकन्हय् ला टेलिभिजन स्वइगु जमाना हे मखये धुंकल। थौंकन्हय् चाहिँ नि थ्व हे पोडकास्ट धाउ, युट्युब धाउ, अले पेजत अथे स्वइ जुलिं आः समय अनुसार जिं नं फेसबुकय् पेजय् न्हू न्हू छुं नं कमेडी अयो जूसा तयाच्वनागु दु का। अले व टाइमय् भूषण दाहालं गु धाल नि, अले जिं छौ इगो तया, तर पोजिटिभ इगो दु नि। हजुर। जिं वय्कःयात ब्वःबी मखु, वय्कलं धाल ले जिं छुं यायेमाः नेवालय् थःम्हेसित च्यालेन्ज, हजुर। च्यालेन्ज याना, अले जिं चाहिँ नि बांलाक का थथे याये धकाः यानागुलिं थौं थ्व थ्यंगु का ट्विस्ट। दस थाकुइ नि। खः, मखु ला? खः। व फुक्कसियां हे पोजिटिभ काइ मखु नि। पोजिटिभ। मखु ला, आः सुनां हल्ला यानाच्वनी, न्ह्याथाय् नं दाइनं नं आः स्टेज पर्फर्मेन्स यानाच्वंबलय् मनूत हल्ला यानाच्वनी। का छ थन स्टेजय् जक वा धाइबलय् इपिं थुरथुर कामे जुइ नि। स्टेजय् वयाः थःम्हेस्यां कमेडी धायेगु धायेबलय् सिक्क थाकुइ। दाइ छु, अले पहिलानिसें आः दाइ पासा भाइया बिचय् ला एकदम पपुलर जुल, मखु ला। स्कुल लाइफय् नं दाइ स्टेज कार्यक्रम अथे याना कि गथे? स्कुल लाइफय् चाहिँ मजू। डाइरेक्ट वये स्कुल लाइफय् जिं बाजं थायु दु नि। जिं न्हापा मचाबलेंसे जिं धाः नाय्‌खिं थाना छु। धाः जिं स्वयम्भुइ लछि तक वनी। अले व चाहिँ नि सिक्क यः, अनं वयाः जिं धिमे थाना। हजुर। आः धिमे थायेबलय् नं जिं धिमे थायु पुरा मसः दु नि। आः जिपिं मानन्धरत का ला। हजुर। अले छौ आः थ्व खँकन एकदम इन्ट्रेस्टिङ का। थ्व थौंकन्हय्‌पिं मस्तय्‌सं न्हापायापिं बुरातय् जेनेरेसन ग्याप जुइ नि। थ्व एकदमै तःधं चाहिँ नि च्यालेन्जिङ दु नि। अले न्हापायापिं बुरातय्‌सं जिपिं मानन्धर जुलिं अले जि धाः थाय्, अले स्वयम्भुइ वंबलय् धिमे थाना वइ मखु ला। हजुर। अले मेपिसं धिमे थाइ, अले जिं नं झीथाय् नं धिमे थाये माल धकाः धाइबलय् जिमिथाय् च्वंपिं बुरातय्‌सं, नां ला काये मखु, वय्‌कःपिं गुम्ह मरे यंगल, गुम्ह छम्ह निम्ह दनि, एकदमै चीधं दिमाग का वय्‌कःपिनि हो। चीधं छौ दुने जक लानाच्वं। हे, साय्‌मितय् मस्त जुयाः थन धिमे थाये ला। छाय् मज्यू? बाजं न्ह्यागु नं थाये ज्यू, नाय्‌खिं थाये ज्यू, दक्वं थाये ज्यू, जिं थाये वल का। मखु, थन स्यनी मखु, छं थाये मज्यू ला। का ठीक जू। छिमित जिं धिमे थानाः स्यनाः क्यने का, जिं च्यालेन्ज याना छु। हजुर। अले अथे फसिक्यबय् चाहिँ जिमि पासापिं महर्जनत दु, ज्यापुत दु, अन वना, जितः नं धिमे स्यने माल न्या। अन छु धाल स्यू ला। छिमि साय्‌मितय्‌त स्यनी मखु, जिमि ज्यापुतय्‌सं स्यनी। का दल ग आपत का स्व। अले जिं आः घिना स्यनी वल धिमे का। अले जिमि पासापिंके, अले जिमिथाय् छम्ह गुथि राजु मानन्धर किजा। हजुर। किजा दु, राजु मानन्धरं चाहिँ नि, का सुरेन दाइ, छं चाहिँ नि बोल सोल कइ जि, झी नाप च्वना थाय् धाल। अले जिं धिमे बोल च्वया, अले धाःयात उल्टा याना धिमे थाथां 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 जिं चाहिँ नि आ 15-16 वटा न्ह्याः गौ दु, उखे चाहिँ नि बछि सः छु जि। अले बछि सः मखुला, बछि सये धुंकाः अले स्वयम्भुइ जिमि गुंलाबलय् वनेगु, जिमि धाः त्वःता व बुरातय्‌त क्यनेत जिमि धिमे थाना वयेगु। अले हजुर। जिं थाना फुइँ क्यने च्वनी दु नि। तर व चिज यदि व जिमिथाय् च्वंपिं बुरातय्‌सं छिमिसं थाय् माः धाःसा जि अबलय् बाजं थाय् ला नं अझ कन्टिन्यू जुल जि दु नि। अले जिं धाःलय् व नायखिं ज्या जक जुयाच्वंगु छु। व चिज चाहिँ नि जेनेरेसन ग्याप जुलिं मखुला। आ, वय्‌कःपिसं अझ नं मथुन दु। अले धिमे यासा दाइनं थम्हेस्यां सय्‌कूगु का। जिं व कापि, बोल कया। बोल कया, राजु मानन्धर धाःम्ह किजा छम्ह दु, व हजुर। जि च्वना का, थेना थाय् नि, सुरेन दाइ धाल, वं धाल, वं धाल, अले थाना अले का। धिमे गुरु सुं मरु का धायेमाल। धिमे गुरु चाहिँ स्वयं मरु का। आ, व धाःयु छकः खँ ल्हाये मास्ति वल मला। आ, धाःयु नं आ सुरेन दाइ ला नायः जुइगु ला। हजुर, जिं मेपिन्त नं यक्व स्यना नि मला। आ, खास धायेमाःसा जिमिथाय्, जिमि पाको पुखुद्यांलय् मखुला। हजुर। आ, जिं यानातयागु गुण ल्वःमंकल, व छगू थाय् दु मखुला। तर गुण चाहिँ नि सुनां लुमंकेगु मजुयाच्वन दु नि। आ, जिमिथाय् करिगु थुखे उखे लाःबलय् जि मस्तय्‌त जिं सःगु चिज, आ, थौंकन्हय्‌पिं मस्त ला हानं जिसें यक्व सः नि। आ, थौंकन्हय् ब्वनिगु दु। न्हापा नोटेसन अयो धैगु मरु, सय्‌का धायेमाः। जिं यक्व मस्तय्‌त स्यना, अले स्यं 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 चाहिँ नि यक्व मस्तय्‌त प्रोडक्ट नं याना मखुला। हजुर। आ, वय्‌कःपिसं लुमंके मलुमंके, ल्वःमंके छगू थाय् दु। तर छु खँ धकाः धाःसा जिं स्यनेमाः नि, थ्व चाहिँ नि मिजंतय्‌सं जक मिस्तय्‌सं नं स्यनेमाः धकाः मिस्तय्‌त नं हयाः स्यना का। जिमिथाय् न्हापा छगू चाहिँ नि एकदमै न्यनेमाः दु नि, जिमिगु गुथि दु का। गुथि स्वाहानय् तक मिस्तय्‌त पलाः तय्‌की मखु का। नासःद्यः थीकी मखु का। मिस्तय्‌त उलि बुरात कन्जर्भेटिभ दु नि। अले व चिज याये मज्यू, यदि धात्थें समाज विकास यायेगु खःसा मिसा मिजं नापं न्ह्याःमाः। खः। जिं व यानाः एकदमै संघर्ष याना, मिस्तय्‌त नं हयाः स्यना मखुला, बुरातय्‌सं मिस्तय्‌त हयाः स्यना थें त, ए त धकाः इमिसं एकदमै नेगेटिभ रूपं स्यनीगु दु नि। न्ह्याबलें ह्यारेसमेन्ट याइ, जिं ह्यारेसमेन्ट यानाः इमित च्यालेन्ज याना, जिं मिस्तय्‌त नं बाजं, यक्व मिस्तय्‌त नं बाजं स्यना। हजुर। जुजुं जुजुं चाहिँ नि आ खास चाहिँ नि, आ, जिं व धुंकाः चाहिँ नि मखुला, कलाःयात नं, भाःतयात नं, आ, स्यने दइपिं, अले वय्‌कःपिन्सं नं सय्‌कल, काय्‌पिन्सं नं सय्‌कल, जिमिथाय् छगू गय् रेकर्ड जुया, बाज्या, काय्, छय् नं थाःगु दु का। तीन पुस्ता। कलाः भाःत मस्तय्‌सं नं थाःगु दु का। नाप कलाः भाःत मस्तय्‌सं नं। हजुर। अथे यानाः जिं बाजं थाकःगु दु नि। अले जिमिथाय् जक मखु, मेथाय् मेथाय् नं दु। हजुर। अले छगू चाहिँ सायद चाहिँ नि न्हू न्हू ज्या याःगु छु जिं। अले झीगु गुथि दु नि। आ, जस्तै नवीन चाहिँ नि शाक्य जुल मखुला। हजुर। आ, शाक्यतय् गुथि चाहिँ नि जिमिगु गुथि दु, महर्जनतय् गुथि दु, खड्गीतय् गुथि दु, अले गुथि चाहिँ नि ल्वापु अप्वः जुइ स्यू होला। खः, खः, होला, खः। व छाय् धकाः धाःसा ऐला त्वनी, हजुर। म्वाःमरु खँ पिहां वइ, अले थुसि मयाः ज्या चाहिँ नि लिपाया वर्षय् चाहिँ नि थुइत जिं बदला काये धकाः लिपाया वर्षय् ल्वापु जुइ दु नि। आ, अथे यानाः ल्वापु, ल्वापु, ल्वापु यानाः झी गुथि, झी नेवाःत गबलें थाहां वइ ले? न्ह्यःने वने थाकु खः। थ्व चिज एकदमै गलत जुल दु नि। हजुर। आ, गुथि चाहिँ नि न्ह्याबलें ल्वापु जुइ दु नि, न्ह्याबलें ल्वापु जुइ दु नि, अले थ्व चिज मखु नि। गबले तक मिस्तय्‌त झीसं गुथि इन्भल्भ याये फइ मखु, अबले तक ल्वापु जुइ नि। हजुर। मिस्त दत धकाः धाःसा निपलाः कन्हय् म्हुतु ल्हायेत, कन्हय् ल्वायेत निपलाः लिचिलिचु। खः, खः, खः। अले वया ल्याखं चाहिँ जिं मिस्तय्‌त नं बाजं स्यना। हजुर। अले न्हापा चाहिँ नि आ बाजं स्यनेबलय् आ यंगपिं मिस्तय् स्यना, कन्हय् कंस वय्‌कःपिं ब्याहा जुल, मेथाय् वनी बाजं थाइपिं मन्त। हजुर। मखुला। अले जिं छु याना धकाः आ धाः चाहिँ नि आ बुरिपिन्त स्यनेगु। अले जिं 40 वर्ष नाघे जुइगुपिंसे झन्डै झन्डै 70 वर्ष दुपिन्त स्यना का, छय् दय्‌कूपिन्त। हजुर। व चाहिँ नि सायद नेपालय् फर्स्ट टाइम जुइमाः, जिं गनं नं मखं नि मखुला। अले व चिज यानाः जिमिथाय् च्वंपिन्सं यक्व विरोध यात का, थौं मिस्तय्‌त थें बाजं स्यन थें। अले इपिं मसः धकाः जिं स्यू। हजुर। कम से कम न्याउ बोल ला सय्‌कल नि, जिं न्याउ बोल सय्‌काः वय्‌कःपिन्त अथे यानाः न्याउ जक सां, न्याउ जक सां बोल दु नि। हजुर। पुरा ला सइ हे मखु, जि ला पुरा मसःनि थौं तक उलिमछि थाय् नं मखु ला। सुनं सइ मखु, सुनं पोख्त मखु। इमित थाका यंक, अले स्वयम्भू यंकबलय् गय् जुल धकाः धाःसा, अले मेमेपिन्त इन्टरभ्यू काः, काःबलय्, ओहो, बुरितय्‌सं बाजं थानावल का, व पत्रकारत तक इमित त्वःता जिमिथाय् का। अनंसे लिलि वया लिपा चाहिँ कान्तिपुर पत्रिकां नं बिल, हरेक टेलिभिजनं नं थिमित छकः इन्टरभ्यू कायेमाल, ओहो, बुरितय्‌सं बाजं थाः धकाः वल छु। अले जिमिथाय् मिस्त एकदम हाइलाइट वःबलय्, मिजंत भति त माइनस वःबलय्, अले ह्यारेसमेन्ट यात छु। आ मिस्तय्‌त घेरा मया। अले जूबलय् जि एकदमै नर्भस जुल छु। अले दुःख जिं नाम काये म्वाःल, एकदमै थ्व चिज याये मज्यू। धात्थें समाज विकास याये खःसा मिसा मिजं न्ह्याःनेमाः। अले जिं धात्थें खरे के झीथाय् गुथि ल्वापु जुयाच्वंगु मिस्त इन्भल्भ मयाना दु नि। आ गुथिइ ऐला त्वनी म्हुतु ल्हाइ मखुला। कन्हय् चाहिँ नि आ जि गुथि द्वाहां वनाच्वन, आ जि कन्हय् सिक्क हराम जुया जि ऐला त्वना ल्वायेमाःम्हसा, जिमि तिरिमय्‌जु अन वल धाःसा, जि अन ऐला त्वना ल्वायेत निकः बिचाः याइ। वला खः। अज्याः मिस्तय्‌त चाहिँ गुथिइ इन्भल्भ यायेमाः नि थौं। अनुशासन दइ। अनुशासन दइगु दु नि। अनुशासन मरया झी गुथि न्ह्याबलें ल्वापु जुइ नि। अले थौं छुं चिजया ज्या मिस्तय्‌त झीसं नाप नाप तर बांलाःगु ज्या मिस्तय्‌त न्ह्यःने यंकेमाः नि। बांमलाःगु ज्या यदि यात धकाः धाःसा झीसं सतर्क यायेमाः का। थौंया आवश्यकता रह्यो, धात्थें धायेमाःसा मिसा मिजं न्ह्यःने वनेमाः का। खः, खः। थौंकन्हय् ला मिजंत स्यां मिसात झन् न्ह्यःने वयाच्वंगु दु मला। अले झीगु थ्व धाः बाजंया सन्दर्भय् झीसं चाहिँ मानन्धर बाहेक मेपिं नेवाःत अथवा गैर नेवाःतय्‌त नं स्यना ला? स्यना, स्यंवःलय् ला, पक्का स्यने। जिमिसं मखु ला, वय्कलं धयागु नि, गबलय् तक झीसं संस्कृति आदान प्रदान याये फइ मखु, अबलय् तक झीगु संस्कृति विकास जुइ मखु, दु नि। कन्हय् चाहिँ नि महर्जनतय्सं स्यनीगु बाजं साय्‌मितय्त स्यनेमाल, साय्‌मितय्सं महर्जन, शाक्यतय्त स्यनेमाल। हजुर। थ्व संस्कृति आदान प्रदान मजुल धाःसा लिकुना च्वनी दु नि झीगु। हजुर, हजुर। वय्कलं आः थ्व धाः बाजंया झी खँल्हाबल्हा जुयाच्वंबलय् किजा समय याद वल मला, यचु शाक्य। हजुर। मस्यू जि ला। हजुर, पक्का। वय्कलं एकदम कमय् उमेरय् एकदमै वय्कःया यक्व योगदान दयेगु ला छु। किताब नं च्वयेगु ला मला। यचुं चाहिँ नि व धाः बाजं उति वय्कलं छकः ब्वज्या याःबलय् द सःतू जि वना मखु ला। हजुर। वय्कलं द यक्व रेस्पेक्ट नं याः। हजुर। अले व यक्व बाजं सः दु नि। अले गु यानाच्वंगु नि, वय्कःया छगू छु धकाः धाःसा यचुया झीसं बाजं थायेबलय् फयांफतले झी परम्परा बाजं स्यलेमाः नि। हजुर। आः थौंकन्हय् गुंलाबलय् चाहिँ नि झी कनात थाइ। व छाय् मजुल न्हापा न्हापा चाहिँ नि गुंलाबलय् म्वाहालि पुइगु छु। आः थौंकन्हय् म्वाहालि पुइपिं मदये धुंकल। आः जातिया चाहिँ नि कारणं यानाः जिमित हेपेयाःगु कारणं यानाः आः थौंकन्हय् मदये धुंकल मखु ला। अले यचुया छगू छु धकाः धाःसा झीसं परम्परा बाजं स्यलेमाः। अझ वय्कःया इच्छा त नि म्वाहालि पुया यायेमाः धइगु छगू इच्छा मखु ला। यक्व सः नि यचु। हजुर। एकदमै पर्फेक्ट वय्कः। अले जिमिसं छकः थिमि थ्व अथें जूबलय्, थ्व नौ बाजं ब्वज्या जूबलय् चाहिँ नि, अन म्वाहालि पुइकाः बाजं थनबलय्, वय् मिस्त यंकाः बाजं थन छु जि, 40 ओभर 70 वर्ष पिं फुक्कं मिस्त दक्व मिस्त जक तयाः, इपिं छगू हाकु पर्सि प्रस्तुति जूबलय्, मिले मजुल छथाय् निथाय्, तर अले म्वाहालि पुइकाः यंबलय् यचुं द, ओहो, दाइ यक्व सुभाय् का, जिगु इच्छा पुरा यात धकाः धया, धया ला गय् मनय् आनन्द का। हजुर, हजुर। तर यचुया गु वय्कःया भिजन खः, उकिया लागि झीसं दक्वसिनं साथ बीमाः नि। वय्कःया यचुया भिजन तसकं बांलाः नि। हजुर। खय् फु वय्कलं, यचुं नं गन गन मिस्टेक जुल नि, तर थन थाय् मिस्टेक जुल का सुधार याये वनेमाः। सुधार याये, तर व, वं चाहिँ यानाच्वंगु भिजन द चिज जुल नि। हजुर। धिमे ला थौंकन्हय् भति पपुलर हे जुयाच्वंगु दु। आः झीगु धाः बाजं नं स्यनीगु खः कि मखु धाये, जिं हुन स्वथाय् प्यथाय् झी शाक्यपिं, वय्कःपिं नाप खँ ल्हानाबलय् चाहिँ, स्यन ला ज्यू, तर गुगुपिन्सं चाहिँ जिं न्हाचः दाइना धाःथें शाक्यतय्त जक स्यनीगु नं धाःगु दु। मला, गुगुपिन्सं चाहिँ झी कास्ट बाहेक नं वन ला ज्यू, तर नासः पुजा छगू याना, याये ज्यू नं खँ ल्हाःगु दु छु। दाइया छु बिचार दु थें? स्यनेमाः, जिं धयागु नि, आः जस्तै झी आगमय् क्यने मज्यूथाय् मेपिं जाततय्त क्यने मजिल का। हजुर। व छगू पक्ष का। अन गय् खः, गथे खः, व जिं नं मस्यू, मखु ला। कन्हय् शाक्यतय् थाय् चाहिँ नि, आः जिं स्यू नासः द्यः आगमय् क्यने मज्यूसा अन क्यने मजिल का। जिमिथाय् चाहिँ नि मेपिं क्यं, व छगू पक्ष जुल का। हजुर। तर बाजं धइगु वं वइत, वं वइत मस्यन धकाः धाःसा कन्हय् दुने गुम्से जुया खतम जुइ नि का। व जिं धाःगु एटलिस्ट न्हाचः दाइना धाःथें केही बोल छु। जस्तै द्यः ल्हायेगु जुइमाः, मला। आः गुंलाबलय् नं गैर नेवाःपिं नं वःसां इमित नं भतिचा पार्टिसिपेट यायेगु हिसाबं, अथवा थुइत गय् यानाः ग्रो यानाः यंकेगु। हजुर। व हिसाबं नं वनेमाल नि। व ला पक्का वनेमाः। आः जिं स्यू अनुसार जिं स्वयम्भुइ छकः सुटिङ यानाबलय्, समय् बजि सुटिङ यानाबलय्, अले जिं धिमे नं थाना मखु ला। हजुर। अले अन च्वंपिन्सं धिमे थाःबलय् जि नं नाप नाप थाना। लिपा जि नाप धिमे थाःपिं छम्ह नेवाः त मखु। अन थ्यंक स्वयां दक्वं बर्मुत का। हजुर। बर्मुतय्सं धिमे थाल, जि ला गजब जुल दु नि। दल, मेपिन्सं ला अन हालिंगुल जि। दल एकदमै न्ह्यइपुल बला, अले हजुर। तपाईंलाई कसले धिमे सिकायो, एकचोटि भेट्नु पर्‍यो का। छम्ह महर्जनं स्यंगु हँ। अले हजुर। तपाईंले किन बजाएर? हामी नेवारी सर्कलमा बसेछौँ, नेवारी समाजमा बसे। यदि हामीले नेवारी समाज अँगाल्न सकेन भने, हजुर, हामी त पछि पर्छ। खः, खः। मतलब, वय्कःपिन्सं धाःगु ठीक जू। अले जिं न्यनाबलय् चाहिँ नि अन छम्ह महर्जनं थ्व थ्व कारणं स्यनागु नि झीपिं। अले अन धिमे थाःपिं दक्वं चाहिँ नि मेपिं गैर नेवाःत दु नि। इमिसं आः थाना च्वंगु दु मरु अलगे जुइ, जिं व युट्युबय् नं तयादीगु दु मखु ला। अथे नं जुइमाः छु। आः थौंकन्हय् जिं स्यू अनुसारं आर्मीतय्सं नं धिमे थाना च्वंगु दु। खः, खः। मखु ला, मेपिसं नं थाना च्वंगु दु। आः वय्‌कःपिसं छगू छु जिम्मा, वय्‌कःपिसं धिमे यदि थाल धकाः धाःसा, कन्हय् मेगु गैर नेवाःत थाल धाःसा, गन थाय्‌माः अन जक थाय्‌माः नि, न्ह्यःलाःथाय् वना थाना मज्यू। व चाहिँ नि मर्यादा वय्‌कःपिसं सिस्टम झीसं हे दयेके माल। वय्‌कःपिसं थुइके माल का। थ्व झीसं थन थाय्‌गु, थ्व छिमिसं चाहिँ न्ह्यःलाःथाय् थाना मज्यू, कन्हय् थन अन वना थाना मज्यू। थ्व थ्व कार्यक्रम यायेबलय् थाय् माल का, झीसं नियमय् तयाः स्यने माल का। झीथाय् जक महर्जनतय्सं धिमे स्यनी का। तर ख्वपय् छकः स्वःसा महर्जन बाहेक मेपिसं इमिगु थाय्, अन जिं स्यू अनुसार मानन्धरतय्सं धाः थाइ मखु धिमे थाइ अन। थन जमानाय् छकः जिं स्यू अनुसार 20 वर्ष न्ह्यः छकः धिमे कम्पिटिसन जूबलय्, थन वया कम्पिटिसनय् भाग काःबलय् ख्वपय् च्वंपिं मानन्धरत फर्स्ट लाः। इमिसं थाइगु उबलय् जिं अन च्वंपिनि धिमे नं थाना, अन पासापिं नं यक्व दु, थिमि नं दु मखु ला। इमिसं थाइ स्वादय् छगू दु नि, थन च्वंपिसं थाइ नं, अय्‌जुया थन च्वंपिसं नं अन स्यन मला, अन च्वंपिसं थन स्यना छगू मिक्स जुल धाय् ला। एकदम बांलाःपट्टि अथे पिहां वइ नि। हजुर। उखुन्हु छकः धिमे धेंधें बल्लाः जूबलय् अन थुलि धिमे थाइपिं थु न्हू न्हू क्रिएसन याना, न्हूपिं मस्तय्‌सं न्हू हे क्रिएसन याना थाःबलय् थ्व बांलाः दकि दु नि। आः मनूतय्‌सं बाजं थाइबलय् मनूत दइ मखु। अन सुथय् 9 बजेसें जू, बहनी 8 बजे तक उलि हे मनू प्याक। खः, खः। व न्हू न्हू क्रिएसन क्यं छु इमिसं। धाइबलय् खपय् धाइबलय् झी नेवाःत फुक्कसियां धिमे थाः का, मला। अप्वः इमि थाय् हे धिमे दु नि। अय्‌जुया थौंकन्हय् अनुसारं वनेमाः नि, धिमे थाय्‌बलय्, न्ह्यागु थाय्‌बलय् नं, झीसं बाजं थाय्‌बलय् थौंकन्हय् गुलि नं मस्तय्‌त दु नि। आ बुढापाकातय् अनुसारं जिं ला अझ जिमिथाय् यक्व थाय् दु नि। आ थौंकन्हय् व दाफा म्ये हाली ला। दाफा म्ये हाली, ताःहाः हाली च्वनी, अन मस्तय्‌त इन्ट्रेस्ट हे दइ मखु। अले जिं इमित इन्ट्रेस्ट दयु कार्यक्रम याले, इपिं गेना साली, अय्‌पट्टि कार्यक्रम यायेमाः। झीसं अले हानं आधुनिकताय् वनेगु धायेवं पुलांगु चिज नं त्वःते मज्यू। व नं वनेमाः, न्हू नं कयंकेमाः। दाइनं नकु थ्व खपय्‌यु व दाफायु धाइच्वंबलय् एकदम छौ बांलाःगु इक्जाम्पल धाइगु झी कुमार सागर, मला। इमिगु स्वयेबलय् इमिसं छौ भजन नं मिक्स यानाच्वंगु दु। नेपाली, नेवाः फुक्कं इमिसं नापं यंकाच्वंगु दु छु। अय् जूबलय् ला झी नेवाः जक मखु, गैर नेवाः तकं अट्र्याक्ट जुयाच्वंगु दु नि। जुइमाः वय् थ्व धइगु छु। आ अय्‌पिं, कुमार सागरं चाहिँ नि न्हूपट्टि जेनेरेसन सालित पुलांपट्टि भजन नं हयातल नि। आ झीसं नं यायेमाः। यदि झीथाय् यात धाःसा अझं बुढापाकातय्‌सं छु दय्‌कू, छु हाःगु धकाः अझं धाइपिं दनि छु। व धइगु जेनेरेसन ग्याप दु नि। आ बिस्तारं थ्व नि। तर जिं हानं छौ छु खना, जिमिथाय् नि दु नि। जिथें, जिसे कम उमेरयापिं नं भचा आ व बुढातय् नं संगत यानाः बुढाया बिचार दुपिं नं दु छु। ए, थें याये मज्यू धाइपिं हे दु का जिं। अले ए, व संगतया असर जुइ, जुइ। जिं अले गुलि स्यना दु नि। खः, छिपिं यक्व सः, तर छिमिसं न्हू पुलांगु चिजय् जक वनाच्वनी नि, न्हूपिन्त गेना अंगालय् याः धइगु, इमिसं गेना चाहिँ नि सालक्याः धइगु अझ मथू, जिं गुलि थुइका मखु ला। आ व संगत यानाः भचा पुलां पहल दु नि, अझ ला जुइ मखु, कन्हय् विकास हे जुइ मखु नि। दाइ, थुके ठ्याक्क छौ जोड्या मास्यु वल, मला, जि झिउ थ्व टेलिफिल्म अथवा दाइयु डिरेक्सनने भति द्वावने। अले उके चाहिँ जिं आ थन प्रायः झी न्हू पुस्तापिं नाप खँल्हाबल्हा याइबलय्, मला, जस्तै सुरेन दाइपिनिउ छौ पुस्ता जुल, आ जस्तै न्हू पुस्ता जुल, जस्तै आशुतोष धायेमाल। अले वय्‌कःपिं व दाइयु जिं डिफ्रेन्स न्यनाबलय् चाहिँ सुरेन दाइपिनिउ चाहिँ भतिचा बांला बांला, तर भति पुलांगु टेक्नोलोजी जुल, मला। वय्‌कःपिं चाहिँ थौंकन्हय् भतिचा अपडेट मजू थें नं खँ ल्हाः छु। उके दाइयु छु बिचार दु? अपडेट मजू ला मखु, आ ठ्याक्क अपडेट जुइ टाइमय् चाहिँ नि आ टेलिभिजन यक्वस्यां मस्वल छु थौंकन्हय्। छिं स्यू कि मस्यू? टेलिभिजन न्ह्यः जिं स्वयेबलय् यक्व हे कम हे का, 100 प्रसेन्ट यात धाःसा 20 प्रसेन्ट जक दुका दु नि। कोरोना धुंकाः जिमिसं नं बन्द यानागु दु। आ थौंकन्हय् न्ह्यः फेसबुक, युट्युबय् स्वयेगु जमाना छु। का, जिं उके वये, अने वये धुन मला, युट्युबय् जस्तै दाइपिन्सं चाहिँ आ न्हू पुस्ता नाप कोलाबरेट यानाः वने सम्भावना गुलि दु दाइ? यक्व दु, जिं आ मदय्‌का नि, खर्च बर्च यक्व दु नि, जिं चाहिँ नि मदय्‌का। अले जिं आ छौ झीथाय् अझं दु नि, छौ उदाहरण का त, थ्व कोरोना धुंकाः छौ दिक्सुहम नाप कन्ट्याक्ट याना छौ जिं 45 एपिसोड सिरियल दय्‌कू मखु ला। 20 मिनेटयु दय्‌कूबलय् व सिरियल मनूतय्‌सं थुलि स्वल, व नं फेसबुकय्। अले अन दिक्सुहम छौ जक च्यानलय् वइखु नि, जिं नं मस्यू। अले जिं सामाजिक दय्‌कू दु नि। थौंकन्हय् झीथाय् च्वंपिं घराइसी मिस्त अझं टेलिफिल्मत हिन्दीया स्वइतिनि, स्यू होला। व स्वलाय् पिया पिया स्वइ। जिमिसं दय्‌कू टेलिफिल्म पिया पिया स्वःपिं तक दु, दु नि। छिमिसं थ्व दय्‌कल गबलय्, जिं छौ घराइसी दु नि। अय्‌जुया थौंकन्हय् न्हूपट्टि जक मखु, घराइसी एकदमै क्लासिस जुयाच्वंगु दु। न्ह्याक्व हे न्ह्याउ हे आधुनिक धाःसा कन्हय् जिमि काय्‌नं ब्याहा यात धकाः धाःसा कन्हय् व जुयाच्वनी खने। अय्‌जुया अय् चिज यदि झीसं सामाजिक रूपमा दयेके ज्यू, अले कमेडी धइगु चाहिँ नि गय् जुइ धाःसा न्हू न्हू टेक्नोलोजी अपनायेमाः। आः जिं बिस्तार बिस्तार याना च्वनागु दु मखु ला, थौंकन्हय् भतिचा उमेर नं भतिचा ब्रेक नं जुयाच्वंगु दु का। अले जि म्युजिक भिडियोलय् भचा व्यस्त जुयाच्वना। म्युजिक भिडियोलय् चाहिँ नि डाइरेक्सन या, अले अन वया म्ये हालिउलय्, कमेडी म्ये हालिउलय्, स्टेज प्रोग्रामय् उन झन् यक्व व्यस्त जुयाच्वन का। अले गबलें अन सटबलें अन म्ये नं हालिउ मखु ला। म्ये हाली मखुसां म्ये नं हालिउ, अले म्युजिक भिडियो दयेके च्वनी, उखे चाहिँ नि आः जि धाना धाना सछिपु नाघे जुइ धुंकल का म्युजिक भिडियो डाइरेक्सन याना नं। थः नं म्हिता, अले गबलें थः म्हित मल्वइ नं च्वं, उखुन्हु छपु जिया म्हितबलें थय् कसैले का जि ला म्हित मजिल बा, जि ला बुरा जुल। हजुर, हजुर। व थुइक माल ल्यू का, जि मम्हिता का, अले का आः जि म्हित मजिल, आः जि बराय् रोले तक म्हित ठिक च्वनी, मजिल का, जिं अले ठ्याक्कै न्हू न्हूपिं, जिं चाहिँ न्हू न्हूपिन्त हे यक्व कोसिस यानाच्वनागु दु का। जिं उके दाइ, दाइत खंपिकानं वये खः। दाइ ला जिपिं नाप नं खँ मिले जू, मला। जस्तै दाइपिनि ला छगू एक्सपिरियन्स दु नि, मला। एक्सपिरियन्स छगू जुल, तर थौंकन्हय्‌पिं चाहिँ उके ब्वना हे वःपिं जुल। आ दाइपिनि एक्सपिरियन्स व इमिगु व जुन स्किल दु नि, व म्याच याये फुसा झन् न्ह्यःने वनी व जुल ला अझ बांलाइ दु नि। त ब्वना वःपिन्त, थ्व सवालय् जिं छौ धाये। हिमालय टेलिभिजन तिम्रो ल्याङ ल्याङ नां छौ सिरियल दयेकू, न्हूपिं ब्वना वःपिं, मला, किजापिन्सं याः। वय्‌कःपिंके चाहिँ नि ब्वना वःगु आधार, जिके अथे। अले जिमिसं यानाबलय् थुलि बांलात दु नि। दल सिक्क चिप जुल। जिं गुलि आइडिया ला सय्‌का नि। ठ्याक्क नां चाहिँ नि मवल मखु ला। तिम्रो ल्याङ ल्याङ धाःगु चाहिँ नि हिमालय टेलिभिजनय्, अले जि चाहिँ नि गुलि एपिसोडय् म्हितः दु। अले छौ जिं पिस लिकाना जिगु फेसबुक पेजय् तयु। 24 लाखं स्वल छु। हजुर। अले व हे जिउटी जक मखु कि जिमि मन्जु श्रेष्ठ, कृष्णभक्त मानन्धर, सुमन चित्रकार, अले मेमेपिं नं दु। न्याम्हेसिनं अले व मुभी, व क्यामेरा कैद थुलि जक बांलाः दु नि। अले गन जुल ला थ्व छौ थय्‌ना काले नि धकाः जिं धायेबलय् वं ठ्याक्क माने जू दु नि। तर जिसें यक्व ब्वना वइच्वं, जिके प्र्याक्टिकल जुल, वं ब्वना वइच्वं। वं अले का ज्यूका दाइ थय्‌ना, थय्‌ना का धकाः थुलि बांलाक खिचय् यानातःगु दु। जिगु फेसबुकय् नं तयातःगु दु। व 24 लाखं स्वल छु मनूतय्‌सं, जिं ला गजब, ओहो, यक्वस्यां स्वः खनि। व धइगु मतलब न्हू व पुलां मिश्रण जुयाः नं वल नि। अले दाइ, गुलि दत दाइ, झी थ्व ख्यलय्? जि ला ए फिल्म ख्यलय् ठ्याक्क धायेमाःसा 27-28 वर्ष हे दत मखु ला। आः छुं या सरकारी जागिर छु, रिटायर जुयाः पेन्सन नं वये धुंकल जि का। प्राइभेट जुनि अथे का। आः टेलिभिजनय् 20 वर्ष, 22 वर्ष मयाये धुंकल का। दलन धाःगु छगू न्हापा जम्मा स्वंगू जक टेलिभिजनबलय् एनटिभी प्रसारण जुइगु, थ्व विदेशीपट्टि एकदमै बांलाः, उखे नं म्हिते खन नवीन सुब्बा, एकदमै बांलाःपट्टि। अले वय्‌कलं नं द एकदमै अथे दु नि, जिमिसं अन व सुटिङ यायेबलय् छगू छगू टेकं ओके याः। नवीन सुब्बा ला गजब जुइ। सुदर्शन थापा धाःम्ह ति नेपालय् डाइरेक्टर, वय्‌कः नाप नं म्हितबलय्, अले जिमिसं दलन म्हितबलय् व नं म्हिता, अले मेमेगु नेपाली टेलिफिल्मय् नं यक्व म्हिता जि। पहिला जुन दाइनं नकतिनि नकतिनि समय बजि सुरु यात नि, अबलय् धाइबलय् झीगु नेवाः ख्यः व चाहे नेपाली लगभग अथे अथे खः मखु ला। व टाइमय् ला अथे खः अले झी व थाय् वये मफु धाइबलय् झी थ्व प्रोफेसनली वने मफया खः मफया नं खः मखु ला। प्रोफेसनली वने नं माः, मफया नं खः मखु ला। अले छगू छु जुल धकाः धाःसा, थन ताल खः, थ्व मेन क्वेसन धइगु थन ताल, एकदमै बांलाः न्ह्यसः न्यंगु दु। थन छु जुल धकाः धाःसा, झीसं थः मस्तय्‌त छेँय् नेपाली खँ स्यनीगु यात छु। हजुर। अले झी गुलि नं मस्त दु, न्ह्याबलें नेपाली, मेपिं नाप नं खँ ल्हाइबलय् नेपाली जूबलय्, अले झीगु बजार झन झन हे क्वहां वल नि। आः वयाः छगू छु ट्रेन्ड वल धाःसा, झी मस्तय्‌त अथे याये माः नि, नेवाः भाय् स्यने माः नि। तर दक्वं भाय् स्यने माः नि, दक्वं भाय् नेवाः जुयाः झीसं, तर जिगु छगू विशेष इनाप छु धकाः धाःसा ला नि, झीसं कन्हय् झी मस्तय्‌सं छम्ह नेवाः नाप मेम्ह नेवाः नाप नापलाइबलय् नेवाः भाय् जक ल्हाने मिल धाःसा थ्व समस्या पिहां वइ मखु का। छाय् धकाः धाःसा कन्हय् जिगु काय् म्ह्याय्‌पिन्सं अन वनाः कन्हय् चाइनिज ल्हायेमाः, इङ्ग्लिस ल्हायेमाः, नो प्रब्लम का। कन्हय् वं नेवाः भाय् ल्हानाः नेवाः म्ये हालाः कन्हय् वं चाइनिजतय्‌त, नेपालीतय्‌त झीगु नेवाः म्ये न्यंकः ल्हायेमाः, इमिसं नं न्यनी नि। जस्तै आः कुमार सागरं यानाच्वंगु दु नि। थ्व किसिमं वनेमाल, दक्व हे तःधंगु चिज चाहिँ थ्व व धिबा धाये मछाला मखु। दक्व प्रब्लम धइगु चाहिँ नि, झी नेवाःतय्‌सं, अझं जिं स्यू कि गन झी धिमय् धाः स्यनीबलय् स्यनीगु नेवाः बाजं, अले नवानाः नेपालीं स्यनाच्वंगु दु का। यक्व व ला खः, प्रायः आः थ्व चिज जुइ मजिल धइगु का। नेवाः भाषां स्यन धकाः धाःसा कन्हय् व बाजंयापट्टि महत्त्व धइगु, वं कन्हय् मेपिन्त थुइके फइ का। भाय् म्वात ल्हायेबलय् फुक्क मयू अथे खः। धइथें झीगु टेलिफिल्म नं दय्‌केबलय् मिक्स यानाः दय्‌केमाल मखु ला, व थुइकेमाल मेपिन्सं। अले मेपिन्सं नं जस्तै चाहिँ जिं धाये नि, झी कन्हय् हलय् इङ्ग्लिस फिल्म स्वः नि, हिन्दी फिल्म स्वः नि, नेपाली फिल्म स्वः नि, छम्ह नेवाः जुयाः। छम्ह नेपालीत हयाः नेवाः फिल्म क्यनेगु शक्ति दयेमाल का। झी गय् टिकट न्यानाः मेपिनिगु फिल्म स्वःवनिगु खः, इमित नं टिकट न्यानाः झीगुपट्टि फिल्म क्यनेमाल का। अले तिनि थ्व समस्या दइ मखु। उकिया लागि झीसं थः मस्तय्‌त फयांफत्तले नेवाः भाय् स्यं। इमिसं मखु नेवाः भाय् दन, नेवाः भाय् जक मखु, चाइनिज, इङ्ग्लिस, हिन्दी दक्व स्यं। तर नेवाः भाय् ल्हाये त्वःते मज्यू। कम से कम छम्ह अबुं छम्ह मांनं मस्तय्‌त नेवाः भाय् खँ ल्हा। समय बजि ज्यू ला मज्यू ला मस्यू, मला, जस्तै छिगु समय बजि, खोटा बजि यक्व दु नि। उके चाहिँ प्रायः चाहिँ झी नेवाःतय्‌त चाहिँ फ्री नं म्हितकू हजुर। न्हापा वय् धाये नं, न्हापा अथे मजूबलय्, प्रोफेसनल मजूबलय् फ्री नं, अले जिं छु याना धकाः धाःसा, आः जिमि समय बजि म्हितूपिं कलाकारतय् गन टुर जुल ला जिं टुर यंका का। फ्री नं। आः वय्‌कःपिन्त म्हितू बापत यंका, अले गन स्टेज प्रोग्राम जुल ला नाटक क्यनाः ध्यबा वइ, अले भचा भचा इनाः बिया का। थ्व का, मेन। मखु ला, थ्व चाहिँ जिं याना का। अन जिं छगू अथें जुले भचा भचा गन गय् वइ व अनुसारं याःगु छु। हजुर। आः थौंकन्हय् चाहिँ नि यक्व स्वयेबलय् चाहिँ नि सुं नं म्हितल ला, अले वय्‌कःपिन्त जिं छगू प्लेटफर्म बिया वनी का। आः ज्यूलय् म्हिता चाहिँ नि यक्व मोडल जिगु वय्‌कःपिन्सं मोडल म्हिताः ध्यबा का वनी नि। छगू म्हितले 5000 काल नि। व छगू प्लेटफर्म हे बी मफुत, दकलय् पहिला प्लेटफर्म नि बी माल कि। समय बजि, खोटा बजि धइगु यक्व प्लेटफर्म बिया न्हून्हूपिं कलाकार ला, उके लागि ला एकदम एकदम यक्व यक्व थ्यांकिउ सो मच। मला, दाइपिन्सं चाहिँ छगू प्लेटफर्म दय्‌कूगु दु, व जिं स्यू। मला, जिं धायेत्यंगु चाहिँ दाइपिं हे भति प्रोफेसनल मजू। मला, दाइपिन्सं जस्तै सुनां अप्वः बिल ला अप्वः ब्यू, कम बिल ला कम ब्यू मखु कि, थ्व चाहिँ थःम्ह सिनियर आर्टिस्ट खः, थुइ चाहिँ रेट थुलि बी मानि। धाः अय् छगू झीसं सिस्टम दय्‌के मफु खः ला धाइ नि धुन। सिस्टम दय्‌का नं जिं दकलय् पहिला झी नेवाः बजार कम जुयाच्वंगु छु। आः फिल्म दय्‌कूपिं गय् जुयाच्वन धकाः धाःसा नि, यक्व स्यां। आः चाहिँ थ्व नकिं नबिनं धाःथें ज्यू ला। न्हापा जिमिसं यानाच्वंगु टाइमय् तक अथे मजू। हजुर। आः चाहिँ ज्यू दु नि। तर आः थाकुइच्वंगु दु। आः जुयाः भचा थाकुइच्वंगु दु नि। आः जुया वइच्वंगु दु। आः कन्हय् छुं फिल्म म्हितल धाःसा फलानाम्ह थुति स्ट्यान्डर्डम्ह कलाकार थुति थुलि बी माः, आः जुया वइच्वंगु दु। हजुर। आः थ्व समस्या थन थाय् जुयाच्वंगु दु छु। हजुर। पुलांपिं व न्हूपिं चाहिँ नि अथे मजूबलय् छौ बांलाः पिहां मफुत। पिहां मवःबलय् चाहिँ नि आ झी गुलि फिल्म देकू च्वन नि। हजुर। आ नेवाः फिल्म त दु, घ्वय् क्यने थाकु। आ लाखौं रुपियाँ खर्च याना क्यने, टिकट मी थाकु। आ थुकिया लागि यक्व हे संघर्ष याये बाकि दनि। उकिया लागि झी कलाकार जक लगे ज्या मज्यू कि झी गुलि नं नेवाः संघ संस्थात दु नि, जिं नां चाहिँ काये मखु। हजुर। संघ संस्थातय्सं माल ला चाहिँ झी नेवाःत थाना माल, थथे याये माल, अथे याये माल का नेवाःतय्त यंका म्ये हाय्की का। हजुर। प्रोग्राम याना म्ये हाय्की का। कन्हय् गन छुं जुल ला वय् कलाकारतय्त ल्वःमंकी का। थन थ्व विडम्बना रे, थ्व का संघ संस्थाया प्रति दकलय् तःधंगु चिज। कन्हय् व छम्ह कलाकारं सपोज चाहिँ नि नबिनं चाहिँ नि छौ एल्बम पिकात का, छौ फिल्म पिकात धाये का। हजुर। व फिल्म पिकाना पिकाः छु गो स्वर दइ मखु ला। व संघ संस्थां चाहिँ नि नबिनयात पहिला म्ये हाय्कल, थन यंकल, अन यंकल, स्टेजय् क्यंकल, कन्हय् नबिनं एल्बम छौ फिल्म पिकात धाःसा व उकिया लागि ग्वाहालि याइ मखु। थ्व का विडम्बना रे। संघ संस्थां चाहिँ नि कन्हय् नेवाःतय् लागि याये माल धाःसा म्ये हाय्क्यु हरेक थासय् यंका। आ व लिपा वं याःबलय् छुं क्रिएसन उइत नं बजार ब्यबी माल नि। दकलय् तःधंगु ला संघ संस्थाय् हरेक थाय् चाहिँ नि स्वापू दइ, कलाकारय् दय् ला थाकुइ। थन थाय् का विडम्बना। अय् जुया जिं दक्व संघ संस्थायात इनाप याये। संघ संस्था जक यक्व ग्वाः ग्वाः जुइ च्वंगु छु। तर कलाकारतय्त गय् याना थकाः धइ मज्यू नि। छुं नं क्रान्ति जुइत, छुं नं हिउपाः हयेत कलाकारतय् तःधंगु ल्हाः दइ का। वय् दाइ, आ छु जुया च्वंगु ले? जस्तै जिं आखुन्हु न्हू पुस्तापिं नाप खँ ल्हानाबलय् वय्कःपिं नं बिचार थ्व हे दु मला, सुरेन दाइपिं नं बिचार अलमोस्ट व हे दु मला, झी छुके मिले जुइ मफइ च्वंगु ले? मिले जू मखु, आ नापं च्वनाः खँ हे मज्यू च्वंगु वय् का। यदि नापं च्वनाः खँ जुल धाःसा न्हू न्हू हे पिहां वइ नि। मखु, दाइयु छुं बिचार दु ला दाइ, झी थ्यना वंसा बांलाइ मला। अथे दाइनं छुं न्हू प्रोजेक्ट याये धुन। जस्तै आखुन्हु दाइया काय् नाप नं नापलाःबलय् आ वय्कलं एकदम बांलाम्ह म्ये हालिमि जुइगु खनी मला। सः हे बांला। दाइया व दाइया काय् नाप ला एकदम बन्डिङ जिं खना, एकदम बांला। अथे चाहिँ वय्कःपिं नाप चाहिँ दाइनं गय् याना मिले जुया वनेगु सोच अथे जिं याना च्वना दु, न्हू न्हूपिन्त ला, जस्तै जिं स्टेज नाटक क्यनेबलय् नं न्हू न्हूपिं हया क्यना दु मखु ला। तर छौ विडम्बना गय् धाःसा, यक्वसित जिं स्टेज नाटकं नं यक्व चाहिँ नि देकः नं ब्यूगु दु मखु ला। अले थःथः थासय् लानाच्वनी, न्हू न्हूपिं हयेबलय् उलि पोख्त मजुया च्वन छु। जिं चाहिँ नि एकदम पोख्तपिं नापलाये मखना च्वन छु। अय् जुया च्वन का। एकदमै न्हू न्हूपिं गुम्हेसे चाहिँ नि वल, अले इमि थःथः ज्याय् वन मखु ला। अले अय् जुया च्वन, अझ चाहिँ नि एकदम इन्ट्रेस्ट याये म्हितीपिं जिं ठ्याक्क नापलाये मफया च्वन का। दाइया एकदम चले जू व छु। जि छिमि शाहरुख खान धाःगु दु। हजुर। होला, यक्व दत नि ला। अँ, यक्व दत। व छौ हिसाबं दु नि, द छौ थुके गबलें न्हिल नं मास्टर, गबलें गय् थें नं च्वनी दु नि। थ्व जि छिमि शाहरुख खान धाःगु दु, जिं जमानाय् झन्डै 56 57 सालय् रामकृष्ण खड्गीं गिटार थाः, जिं म्ये हाल, जिं अने च्वया, अने हाल छु त। अले देकःबलय्, अबलय् व टाइमय् मोबाइल सोबाइल हे मवः। मोबाइल नकतिनि नकतिनि वःगु ला धइथें च्वं का नि, नकतिनि नकतिनि। अले हाला सुनां भरे यानातल, रेकर्ड यानातल। अले व म्ये ला चले जुल छु। हजुर। उइत चाहिँ नि भाइरल मखु छु व म्ये। व उइत भाइरल हे मखु, थौं तक चले जू नि। खः, खः। अले व धइगु मतलब सदा छम्ह खे मन देखाः छु, ए, घय् म्ये छ धकाः धाःसा, तर आः थौंकन्हय् जि उखुन्हु निथाय् स्वथाय् हाः वनाबलय् मस्त मस्तय्सं, जि छिमि शाहरुख खान हाःम्ह अंकल मखु ला, जि ला गजब का, थौंकन्हय् बी मस्तय्सं। व टाइमय् नं उलि अझ छु धाये धकाः धाःसा मखु ला, थ्व म्ये झी मेयर बालेन शाहं नं र्‍याप हाःबलय् थ्व म्ये हाःगु दु। खः, र्‍याप ब्याटलय्। र्‍याप ब्याटलय् थ्व जि छिमि शाहरुख खान, सायद चाहिँ बालेन शाहं नं जिं हाला तःगु धकाः मस्यू जुइमा। अले द उन छम्ह पासां छ्वया हल का। स्व छं म्ये ला बालेन शाहं नं हाला तःगु धकाः, जि ला गजब का। अले मतलब व चले जू खः नि। खः, खः। अले अथे चाहिँ जि यक्व थासय् उनले यक्व स्यां हाः बा। अले मन देखाः छु रे, झी छिमि शाहरुख खान हिन्दी त, छिमिसं चाहिँ नि शाहरुख खान नाटल थ्याटेमल एटेन। वास्तवय् अय्सा हिन्दी फिल्म मस्वये माल का झीसं। थ्व सवालय् जि छगू एकदम इन्ट्रेस्टेड खँ धाये नि। व चाहिँ नि मधासें मज्यू दु नि। झी नेवाःत थाय् मफु कारण थ्व धाये धुन का। जि नेवाः प्रोग्राम चले याइम्ह दु नि। अले जि गुबलें गुबलें छकः जिं चाहिँ नि हिन्दी म्ये हालाः फेसबुकय् ठ्याक्क तयाच्वंगु। छम्ह ह्यां व म्युजिक भिडियोलय् म्हितेम्ह ह्यां हिन्दी गीत गाउने छु, हिन्दी गीत मुर्दाबाद, हिन्दी दाइले जस्तो मान्छेले हिन्दी गीत गायो, छु छु धकाः कमेन्ट यानातल बा। हजुर। अच्छा, जिं हिन्दी म्ये हाले मज्यू खः ला। खः, वया। जि ला गजब जुल, जि छु नेवाः भाषां नयेमाः, नेवाः भाषां त्वनेमाः, नेवाः भाषां धक्वं यायेमाः ला। जिं उइत छुं नं मधया दु नि। मखु, वया अले जुल। जि छुं नं अले उइत गय् याना जवाफ बिया धकाः धाःसा, हँ। अले व मनूत जि सुनानं जिगु अधिकार नि, कन्हय् जिं हिन्दी नं, अय्‌सा ला झी इन्डियन फ्युल नं फी मजिल, इन्डियन खः, खः। बाइक नं चलाये मजिल, छुं नं याये मजिल, मखु ला। व ला यायेमाः, न्हू न्हू चिज सय्‌केमाः नि। आः जिं थौं गुलि कमेडी नं जिं इन्डियन पाखें गुलि सय्‌केगु जुल। अले जिं व मनूत गय् याना जवाफ बिया धाःसा। अले अथे 2-3 महिना लिपा व मनूत, का, कन्हय् म्युजिक भिडियो छगू सुटिङ याः वनेगु चितलाङय्। ए दाइ, जि वये धकाः धाल छु वं। हजुर। अले नेवाः वसः धक्वं दु ले, जिके धक्वं पुरा नेवाः वसः दु दाइ, वये का, कन्हय् 7 बजे वये खः ला। दाइ, गन वये धकाः, कन्हय् 7 बजे, अबलय् जि अथेंलय् च्वनागु का, दल्लुइ च्वनागु। हजुर। दल्लुइ चौताराय् ठ्याक्क छ नेवाः मोटरसाइकल ज्वनाः वये नि, छाय् इन्डियन मोटरसाइकल ज्वनाः वये खः ला, दल मज्यू, नेवाः मोटरसाइकल दु ले धाइबलय् वं ठ्याक्क थुल, जि याना एन्सर बिया छु। हजुर, हजुर। व जुइ मजिल का। थ्व खः का। धक्व चिधं दिमाग दे हो। झी नेवाः मस्तय्‌सं नेवाः खँ ल्हाये मसयेधुंकल, तर इमिसं नं का झीसं प्रिजर्भ यायेमाः धाः, नेपाली मखु ला, अफ स्क्रिन खँ ल्हानासा अन स्क्रिन चाहिँ नेवाः खँ ल्हानाच्वंगु दु छु। आः उके नं झीसं यानाः तुति सालाच्वने मज्यू धाइच्वन ला होला। जि सिधल मखु ला। वय्‌कलं धायेधुन, यदि चाहिँ सय्‌कीम्हसिनं नेवाः खँ ल्हानाः थुकी सय्‌काः ल्यूने नेपाली खँ ल्हाःसां ओके। खः। तर इमित झीसं रिक्वेस्ट छु याये धाःसा जिं न्हाचः धया नि। हजुर। यदि ल्हाये मसः, थुइ हे मथूसा, उइनाप नेपालीइ खँ ल्हायेमाः नि। हजुर, हजुर। व धकाः झीसं अथे याये मज्यू। तर झीसं छु यायेमाः, छम्ह नेवाः नं मेम्ह नेवाः नापलाइबलय् नेवाः खँ ल्हानादिसँ। खः। उलि यात धाये गाः छु। खः, खः। आः थ्व सवालय् चाहिँ नि छगू न्ह्यइपुसे च्वंगु खँ कने नि। हजुर। थ्व न्ह्यइपुसे च्वंगु खँ जुयाः कनागु का। आः, हजुर। जि काय् थौंकन्हय्, आः थौंकन्हय् म्ये नं हाला जुइ, खः, अथे नं याना जुइ, नेपाली खँ ल्हाना जुइ। अले जि उइत मचाबलय् न्ह्याथाय् नं यंकीबलय् अले उइनाप वं पहिला छेँय् नेवाः खँ ल्हाना। जब स्कुलय् वन नेवाः खँ ल्हाये त्वःतल, नेपाली त खँ ल्हात छु। हजुर। उइत गय् थाकुल गय् जुल मस्यू। अले जिनाप नं नेपाली खँ ल्हाये, अले जिं न्ह्याबलें नेपाली खँ ल्हाये, अले छम्ह जिमि पासापिन्सं छु पहः मनू, थः धाःसा नेवाः प्रोग्राम चले, काय्‌त नेपाली खँ स्यनातल धकाः। हजुर। न्ह्याबलें डाइलग नबिया छु। व मचां ला दिमागय् तयातल खनीसा, अले छकः सुटिङ याः वन। अले उइत नं म्हितके धकाः सुटिङ याः वन। अले का उइत म्हितके धकाः वन। अले जिमि पासापिं छु पहः छ, थः धाःसा नेवाः प्रोग्राम चले, उइत नेपाली खँ ल्हायेबलय् वं छु धाल स्यू ला। हजुर। अङ्कल का धयादिसँ। छु नेवाः खँ ल्हाये जिके धक्वं वः। हजुर। जिमि बाःनाप जिं नेवाः खँ मल्हानागु थ्व कारणं खः ला। जिमि काय्‌नं दिमागय् तयाः उइनाप ला नेवाः नं पर्र ल्हात। का अय्‌सा छ म्हितका, जिं उइत म्हितकागु छु मचाइ हजुर, का। हजुर। अथे नं जू मस्त, खः, मखु ला। खः। अले वं छाय् खँ मल्हानागु धकाः धाःसा, जिं थन खँ ल्हानाः जक जि तःधं जुइ मखु। खः। भचा अप्ठ्यारो जू नि थौंकन्हय् जि नेपाली मसःगुलिं, स्कुलय् नेपाली स्यनाच्वनागुलिं जिं नेपाली खँ ल्हानागु। हजुर। हानं जिं नेवाः, नेपाली जुल ला, जिगु तःधं नवल ला, द हेपय्, अय्‌जाः इमिगु न्ह्यःने नं जिं बांलाक नवाये फु धकाः जिं क्यने। हजुर। धाल छु जिमि काय्‌नं, जि ला गजब का। यो सोच एंगल हो ना। नेवाःतय्। झी गय् चाहिँ नि धिपुला नेपाली फिल्म स्वः नि, हिन्दी फिल्म स्वः नि। हजुर। कन्हय् गैर नेवाःतय्‌त नं धिपुला झीगु नेवाः फिल्म क्यनेगु सिचुएसन झीसं हयेमाल। थुकिया लागि, खः। थुकिया लागि आः न्हाचः धाःथें न्हू पुस्ता, पुलांगु पुस्ता, संघ संस्था लगे जुल धाःसा थ्व अवश्य सम्भव जुइ। हजुर। आः थन थःथाय् लाक जुयाच्वंगु कारण छु धकाः धाःसा, झीसं व्यवसायीकरण याये मफुगु कारण हे छु धाःसा न्हू पुस्ता, पुलांगु पुस्ता, अले संघ संस्थां झीत ग्वाहालि यात, संघ संस्थां, हजुर, ग्वाहालि यात, गन झीत स्पोन्सर हल धकाः धाःसा, झीसं कन्हय् का म्वाःल का, न्हू पुस्ता व जि मिले जुयाः छगू प्रोग्राम दय्‌कल। अन खर्च याये धिबा मन्त, हजुर, धाःसा छु जुल ले? दक्व तःधं चिज, हजुर, जुल, व्यवसायीकरण खः। दाइपिन्त गुलि ग्वाहालि यात? आः गन यानाच्वंगु दु, गन मयाः, अथे का। जिमिसं याना नं यानाच्वंगु दु, गबलय् धिबा मदय्‌क नं जिमिसं प्रोग्राम यानाच्वंगु दु। जस्तो जिं मोटरसाइकल र्‍याली याये, जिं, आः जिमिसं, जिमि समय बुझे स्वकः प्यकः याना का। अब, हजुर, स्पोन्सर मदय्‌क याये फइ ला। खः, आः, खः। थन हिटर हिटर जिमि स्वम्पिमय् हे याना का, मखु ला। हजुर। अय्‌जुया गेना वनेमाल ला स्पोन्सर कायेत, मखु ला। कन्हय्, हजुर, स्पोन्सर काइपिन्सं नं छगू विश्वास स्वइ छु। गुलि तक क्यापेसिटी दु ले थिमित जिमिसं, खः, खः, स्पोन्सर बिया, व चिज नं झीसं नि लिपा तक याइगु खः ला कि, मखु ला, याकनं त्वःतीगु खः ला, सोचे। अय्‌जूगु निंतिं न्हू पुस्ता, पुलां पुस्ता मिले जुया वनासा अले बिस्तारं जुया वइ। ठीक छु दाइ, आः जस्तै दाइया थ्व खँल्हाबल्हा गुलि नं न्हू पुस्तापिन्सं यदि न्यनाच्वंसा, आः वय्‌कलं ला दाइया भिजन वय्‌कःपिन्सं सिल, मखु ला। अले दाइनाप यदि वय्‌कःपिं जोडे जुइ माःसा, गेना जोडे जुइ? ए, एकदमै। जिं थन धाये ला का जिं बिचाः यानाच्वना नि। आः जस्तै चाहिँ नि, जिं न्हाचः धया नि, जिं 27 वर्ष ज्याय् यंकल, सरकारी जागिर नं रिटायर टाइम यंकल, मखु ला। हजुर, हजुर। आः कन्हय् जिं जक याये, याये, याये ला गबलय् जुइ मखु नि। अय्‌जुया जिं जिके दुगुपट्टि जिं न्हू पुस्तात नं का। यदि इमिसं एसेप्ट याये माल का, छिमिसं यायेबलय् थ्व थ्व तरिकां या नि, हजुर, न्हू न्हू तरिकां या धकाः, हजुर, धाल धाःसा अवश्य ज्यू। जस्तै आः थ्व सवालय् येचुनाप न्हाचः, येचु नां काल नि। हजुर, हजुर। उइनाप चाहिँ नि गफ जिगु खँल्हाबल्हा बियाच्वना। हजुर। अले का दाइ थथे यायेमाः झीसं, व छम्ह यङ जूसां वं पुलांगु चिज अँगाले यायेत स्वः छु वं। खः, खः। अथे हे न्हू पुस्तापिन्सं नं बांलाःगु चिज पुलांगु कायेगु, मखु ला, हजुर। न्हू न्हू बांबांलाःगु तयेगु, अले न्हू पिहां वइ छु। हजुर। झी हनेबहःम्ह जनकवि दुर्गालाल श्रेष्ठ, हजुर। अले जिं चाहिँ नि छकः वय्‌कःयागु छगू, वय्‌कःया नामय् छगू कार्यक्रम जूबलय् जिं अन द स्टेजय् वय्‌कःया नां तयाः जिं कविता छगू धयागु छु। हजुर। द दुर्गालाल सरं, ओहो, छ ला गजब का, मुक्तक धयागु मुक्तक। जिं मुक्तक धयाबलय् मखु ला, जिगु हे नां तयाः मुक्तक दय्‌कल छं। हजुर। धाल, मखु ला। अले वं छकः वय्‌कःया छेँय् वनाः खँ ल्हानाबलय्, सुरेन भाइ, अब वय्‌कलं खँ ल्हाइगु स्टाइल दु, मखु ला। जिमिसं नं यक्व संघर्ष याये धुन थ्व ख्यलय्। न्हापा मिडिया मरु, आः छिकपिनि पालय् मिडिया दु, यक्व यानादिसँ। हजुर। तर छगू छिं याद यानादिसँ, गन स्टेज प्रोग्राम यात धाःसा दर्शकत स्व। हजुर। दर्शक सु वयाच्वंगु। अन यदि बुरापिं बुरापिं धाल धाःसा मस्तय् जोक कने मते, बुरापिनि हे जोक कँ। अन ल्याय्‌म्हत ल्याय्‌म्हत दत धाःसा बुरापिनि जोक कने मते, ल्याय्‌म्हतय्‌त ल्वःगु जोक कँ। खः। यदि मस्त दत धाःसा मस्तय् जोक कँ। अले तिनि छि सक्सेस जुइ धाल, जिं व फर्मुला न्ह्याबलें युज याये। हजुर। सिरियल दय्‌केबलय् नं झीसं व स्वयाः दय्‌के माल धयागु का। हजुर। आः चाहिँ नि कने मस्तय् लागि जक दय्‌के माःसा व नं ठीक जू। हजुर। तर उके बुरापिं नं दुथ्याके माल, ल्याय्‌म्हत नं दु, अय् यानाः वने माल छु। अले हिट, खः, खः, पक्कै खः, जुइ का। खः, खः। ज्यू दाइ, आः नकतिनि दाइनं धाःथें, छगू मिड एजया लागि, व मस्तय्‌या लागि, दाइयापाखें आः छु जुइ? मुक्तकं सुरु याये ला? सुइत टार्गेट याना मखु, दाइ? मखु ला, जिन्दगी जिं यक्व म्हगस म्हंकागु दु। हजुर। जिन्दगी जिं यक्व म्हगस म्हंकागु दु। म्हगसय् दनाः नं तःकः हे जितः यःम्हेसित लुइकागु दु। हजुर। जितः यःम्हेसित लुइकीगु झ्वलय् जिं जिगु जिन्दगी हे तंकागु दु। थ्व चाहिँ जिं न्हाचः झी खँ ल्हाल्हां बिचाः यानागु मुक्तक का। हजुर। न्ह्यःने मेगु खँ ल्हाल्हां छु मुक्तक न्यने, ठ्याक्क मिले ना धयागु। जिके छगू खुबी ला मखु, गबलें गबलें जिं स्टेज प्रोग्राम यायेबलय् जिं सु एङ्कर खः, वया नां तयाः जिं मुक्तक दय्‌का छु, यक्व। हजुर। अयो, यक्व घटना जूगु दु का। धाःसा पहिला प्रिपेयर जुइमाः कि अन द स्पट? अन द स्पटय् जिं बिचाः यानाच्वने, दु नि। मिले यानाः ट्याक्क टुक्क धायेगु का। छगू चाहिँ जिं ल्वःमंके मफुगु घटना, थ्व चाहिँ नि न्हापा, 43, 44 सालय् ला ठ्याक्क ल्वःमन, हजुर। जि ल्याङ्ग्वेज ब्वनाच्वनागु, अन छगू प्रोग्राम जूगु दु। हजुर। प्रोग्राम जूबलय् जिं मुक्तक धाः वना मखु ला, अले न्हापा यङ टाइमय् भचा मिसा हाय्‌केगु बानी का। अले छम्हेसित हाय्‌केगु बानी मखु ला, अले वं द एकदम टार्गेट यात, थुम्हं सिक्क हाय्‌की। थुइत जिं छथाय् चाहिँ नि थुइत चाहिँ नि बेइज्जती याये का, वं बिचाः यानाच्वन नि। हजुर। अले मुक्तक धाःगु नं मखु ला, वं द आउट आउट धाल स्व। का गयो अब झन् चुटी फ्यार का रे, आउट आउट धाल बा। हजुर। जि ला छु याये छु याये ला, व भचा हाकु स्वं छु। हजुर। अले वं द आउट आउट धाल। आउट जुयाः पिहां वल, अले जिं अन हे दनाः नेपाली मखु ला। मैले पहिलोचोटि स्टेजमा आएको, तर एकजना साथीले मलाई आउट आउट भन्यो, राम्रो लाग्यो, उहाँको नाममा एउटा मुक्तक भन्छु धकाः अन हे दय्‌का छु। वय्‌कः दय्‌का ला। अँ, वय्‌कः दय्‌का मखु ला। कहिले घाम, कहिले पानी, त्यसैले यो जिन्दगी पाकेको आँप जस्तो लाग्यो। कहिले घाम, कहिले पानी, त्यसैले यो जिन्दगी पाकेको आँप जस्तो लाग्यो। त्यो नक्कली नानीले मलाई यहाँ आउट आउट भन्दा यो माइकै गोमन साँप जस्तो लाग्यो रे। हाला, वं ला छ्या छ्या का लिपा। झन् उल्टा अन झन् न्ह्यू जुल। अले अय् जूबलय् जिं अले गन वंबलय् चाहिँ नि स्टेजय् अले वया नामय् मुक्तक दय्‌केगु दु नि। हजुर, हजुर। आः गबलें चाहिँ नि छम्ह निम्ह चाहिँ नि एकदमै एङ्करिङ याइबलय् एकदम बांलाः सः जुइ नि छु। खः। ख्वाः नं बांलाः, सः नं बांलाः, वइत ख्वाः थ्याक्क छु ले। हाय्‌के मजिल नि। हाय्‌कल धाइ छु, स्टेजय् वयाः हाय्‌कल धाइ, अले इनडाइरेक्ट रूपमा धायेगु दु नि। हजुर। अले छकः वीरगञ्जय् प्रोग्राम क्यनाबलय् व एङ्करिङ मिसा एकदमै बांलाः, सः नं बांलाः मखु ला, अले ल, ल, भन्नु, भन्नु धकाः धाल, अले जिं छगू मुक्तक धयागु याद वः का, व टाइमय् मखु ला। भन्न त चाहेको, अले व मिसाया नां द ठ्याक्क ल्वःमन। हजुर। अले जिं वइत बहिनी धकाः धयागु अबलय्। हजुर। अले वं चाहिँ नि खुब थें मुक्तक सुक्तक धयाच्वंगु। अले जिं व चाहिँ मेगु हे तरिकां मुक्तक, अले जिं छु धया धकाः धाःसा, भन्न त चाहेको थिएँ धेरै कुराहरू, आज यो प्रोग्रामले भन्ने बाटो बनाइदियो। भन्न त चाहेको थिएँ धेरै कुराहरू, आज यो प्रोग्रामले भन्ने बाटो बनाइदियो। तर स्टेजमा आए पनि केही बोल्न सकेन। सायद यो बहिनीको मिठो बोलले मलाई लाटो बनाइदियो। धयाः ला वं ला छ्या छ्या का। अले मिजंम्हपट्टि एङ्करिङ धाःसा मिजंम्हेसिनं, अयो दु का, यक्व घटनात दु का, हजुर, अन द स्पट दय्‌केगु पट्टि यक्व वयाच्वनी का। हजुर। ज्यू, आः छकः म्येय् वने ला दाइ। दाइया आः एकदमै लोकंह्वाःगु ला म्ये। शाहरुख खान धाःगु पट्टि म्ये। छगू घटना न्यंके नि, हानं थ्व शाहरुख खानयागु पट्टि। हजुर। अले व यक्व चले जू छु। थनिं चाहिँ नि जिं 27 वर्ष न्ह्यः हाला, छगू 27 वर्ष न्ह्यः हालाबलय् जिं एफएम चलाये मखु ला। अले व सुनां सुनां चाहिँ नि मोबाइलय् रेकर्ड वं वइत, वं वइत, अले पिने पिने देशय् नं नेपालीत वःबलय् न्यंकल खनीसा। अले लिपा, हजुर। जिमिसं अथे यानाः विराज काजी राजोपाध्याय दु नि, हजुर। छिं म्हस्यू जुइ ला। वय्कः थौंकन्हय् समाचार बीगु इमेजय्। अले वय्कलं चाहिँ नि एफएम मेगु हे चलाये छु। अले जिं चाहिँ नि कमेडी प्रोग्राम चलाये, अले द विराजं फोन यानाः, "सुरेन दाइ, छकः जिथाय् वा ले रे, छाय् रे? छन्त ल्वःपट्टि म्ये छपु वयाच्वंगु दु, छ कमेडी प्रोग्राम चले याःम्ह धकाः।" वना, वना द। छिमि मां हेलेन छिमि अबु भिलेन न्यंकल बा द। ए, वय्कलं का थ्व म्ये न्यंकल? अँ, द न्यंकल। हजुर, हजुर। अले जिं, "विराज, थ्व म्ये सुनां हाःगु रे, सुनां हाःगु रे?" जिं हालागु रे, व ला गजब का। ए, दाइया म्ये वय्कलं न्यनाः, ज्यू। हानं दाइयात, अँ, द ब्यू का। ए, हजुर, हजुर। स्टेजय् हायेके धकाः। अले अथे थिमि च्वंम्ह छम्ह मचां नं जिगु प्रोग्राम न्यनी। "का सुरेन दाइ, सुरेन दाइ, द ल्वःपट्टि म्ये छपु वःगु दु, कमेडी प्रोग्राम चले धकाः।" वया म्ये नं द ब्यू हो, हजुर, हजुर। अले गजब का जि। अय् जुयाः चाहिँ नि थ्व म्ये आः नं अथे चले जू, जिमिसं म्युजिक भिडियो नं दय्का नि। आः थुके चाहिँ नि सुरेश मानन्धर व जिगु मंकाः सः तयाः निम्हेस्यां हालागु। वया जस्तै आ, "छिमि मां हेलेन छिमि मबु हेलेन, जि छिमि शाहरुख खान, यःम्ह जि छिमि शाहरुख खान। छिमि तता छ्याक, छिमि दाइ माक, जि नाप छ थ्याक, यःम्ह जि नाप छ थ्याक, टडक टिङ टिङ, कटाक डिङ डिङ, कटाक डिङ डिङ।" अ, थ्व का, हजुर, हजुर, मेन। खः, खः। थ्व ला एकदमै आःतक हे लोकंह्वानाच्वंगु दु ला। हजुर। दाइयात याद दु कि मदु, जिमिसं पहिले छकः थन खुसिबुँ छगू कन्सर्ट यानाबलय् नं, अबलय् नं दाइयात नं जिं छकः रिक्वेस्ट यानागु थ्व हे म्ये थें च्वं ला। अँ, अबलय् चाहिँ जिमिसं ट्र्याक मदय्का नि छु। ट्र्याक मदय्का नि? आः चाहिँ जिमिसं ट्र्याक दय्काः सुरेश व जिं मंकाः कथं हालातयागु दु का। थ्व ट्र्याक हे दय्काः जिमिसं स्टेजय् नं यक्व हाये नं, भिडियो नं मस्त तयाः दय्कू का। हजुर, हजुर। आः व शाहरुख खान धकाः जि च्वन धाःसा ल्वइ हे मखुत नि। खः। अय् जुयाः मस्त तयाः दय्कू का थुके। हजुर। ज्यू, अले दाइ हालसालय् नं छगू थःगु र्‍याप म्ये छगू चले जू दु नि ला। व म्ये नं चाहिँ नि यक्व थाय् हालातयागु दु न, मखु ला। हजुर। थ्व र्‍याप म्ये हालाः खास चाहिँ स्टेजय् म्ये हालागु का दु नि। हजुर। थ्व गय् जुल धाःसा अञ्जन श्रेष्ठ धाःम्ह छम्ह अथें दु, मखु ला। थ्व र्‍याप म्ये चाहिँ नि जिं 10 मिनेटं च्वयागु, वय्कलं 20 मिनेटं कम्पोज यानाः दय्काः हालागु छु। अले छगू अञ्जनयाफुति छगू गुण नं छु धकाः धाःसा, जिं जोक सोक नाटक क्यनेबलय् जक धेबा कायेगु, मखु ला। अले जिं न्ह्याबलें नं आः जि हाले मसः, अले छकः अन थिमि प्रोग्राम दु। अबलय् चाहिँ झी नांजाःपिं नं कलाकारत दु छु। अले जि चाहिँ ट्र्याक छुटे जुइ छु, जिं ट्र्याकया टाइमिङ हाले मफु का। अले अञ्जन तिमी बस, यसरी गाउने धकाः, व नेपाली खलः छु। हजुर। अय्नं व चाहिँ नेवाः खलःया मचा, नेवाः दक्वं थू, मखु ला। अले वइ नाप नेपाली, नेवाः, अले व म्ये हालाः ट्र्याक छुटे जुइ, वइत नापं तयादिया, मखु ला, छुटे छुटे जुइ छु। हजुर। अले हालाबलय् मस्तय्सं यक्व थुलि वान्स मोर वल, मखु ला। अले वं चाहिँ, "ल सुरेन दाइ, अब यो गाउन चाहिँ पैसा लिने। अब यो पैसा नलिकन नगाउनु" धकाः वं द धाल छु। हजुर। अले जिं निथाय् सुनाः व म्ये हालाः यक्व थाय् धेबा कइ छु जिं। व चाहिँ नि, व जिं नि आः न्हापा कोरोना वःबलय् नं कोरोनायात नं र्‍याप दय्का जिं। हजुर। आः व र्‍यापयात जिं शब्द जक चेन्ज याना दु नि, आः गय् याना दय्कू धाःसा, न्हापा स्वाइन फ्लु वल, बर्ड फ्लु वल, मखु ला। हजुर। आः कोरोना वल, व हिसाबं जिं थ्व कोरोनाय् नं छगू र्‍याप दय्काः फेसबुकय् त तसकं भाइरल जुल दु अबलय् नं। हजुर। 50-60 हजार, 1 हप्ता भित्र स्वल का, उखे गय् याना दय्कू। व न्हापा वल राजामति ख्वालय् निगः ति दुम्ह, अन वल पानमति निपा तुति कलि दुम्ह, यो, यो धकाः धाल। अले जिं थुखे न्हापा वल छु, बर्ड फ्लु खा नाप च्वनी व, अन वल स्वाइन फ्लु सास लात कि ज्वनीम्ह, यो, यो मखु ला। आः वल कोरोना जुइमाल सावधान, आः वल कोरोना जुइमाल सावधान, हुलमुलय् वन कि काइ वं झीगु ज्यान, यो, यो धयाना दय्कू छु। हजुर, हजुर। व तयाः ठ्याक्क दय्कू द लुमंकाः व। थ्व चाहिँ छगू टक्क लय जुल, उकेत चाहिँ थन वर्ड्स चाहिँ चेन्ज। मुक्तक, व म्ये धयागु चाहिँ गय् धकाः धाःसा मुक्तक छु व। हजुर। मुक्तक, मुक्तकयात माः यानाः जिं र्‍याप दय्कू का। व म्ये न्ह्यःने जक व खः, मखु ला, अले मेगु दक्वं मुक्तक, मुक्तक का व। झी गुलि नं थ्व पोडकास्ट स्वयाच्वंपिं स्वकुमि पासापिन्त, दाइनं चाहिँ दाइयापाखें छगू म्यासेज बीमाःसा छु बियादी? यदि कला संस्कृति मन धाःसा कन्हय् जि न्ह्याम्ह, न्ह्याक्व कमेडियन, खतराम्ह कमेडियन जूसां कन्हय् गन झीगु कला संस्कृति दइ, अन झी दयाच्वनी। खः, खः, पक्का। गन झीगु भाषा, कला, संस्कृति दइ, अन झी म्वानाच्वनी। मखला, झीगु निम्ति मखसा, नेपाःया निम्ति म्वायेमा, झीपिं दु धइगु चिं हे नेपाःयागु आत्मा। खः, खः दाइ। यदि कला, संस्कृति मन धाःसा, झी नेवाःत दइ मखु, नेवाःत मन धाःसा, छिं न्ह्याक्व हे कमेडी क्यं, न्ह्याक्व हे नेवाः म्ये हाःसां नं, छुं नं जुइ मखु। ज्यू दाइ, न्हाचःनिसें दाइनं, दाइ एकदम फेभरेट धाःगु हे मुक्तक धयादिल मला। थौंया थ्व पोडकास्ट छपु मुक्तक धयाः सिधय्के मालीका। ज्यू काका, छगू चाहिँ नि जिं यक्व स्टेजय् धायेफुति मुक्तक त मखला। हजुर। आः थ्व झी गबलें मापसे लगे जुल नि, हजुर। व धुंकाःयाफुति मुक्तक दु नि। हजुर। नये पित्यात धकाः हथाय् हथाय् ममः नयां बासिगु लानाः ममचाय् रस हे मरु। नये पित्यात धकाः हथाय् हथाय् ममः नयां बासिगु लानाः ममचाय् रस हे मरु। ससलय् वने धकाः रत्नपार्कय् वनां लिबानाः बस हे मरु। ससलय् वने धकाः रत्नपार्कय् वनां लिबानाः बस हे मरु। तं पिहां वल द। तं पिहां वल द, तिल्ल अय्लाः त्वना। तं पिहां वल द, तिल्ल अय्लाः त्वना, ससलय् वनां लोड सेडिङ लानाच्वन। थ्व हे मौका खः धकाः कलाचित धकाः चुप्पा नयां ससःबुया कपालय् लाः, होस हे मरु। अय्जुयाः अय्लाः त्वने बिचाः यायेमाः नि। हजुर, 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 पक्कै खः। ज्यू दाइ, थौं दाइ नाप खँल्हाबल्हा यानाः एकदम न्ह्यइपुसे च्वन हला। हजुर। दाइनं झी स्वकुमि पासापिं फुक्कसितं थथे हे न्हिकाच्वने फयेमा। फुक्क न्हू पुस्ता नाप मिले जुयाः नं छगू ज्याझ्वः याकनं हे जुइमा। हजुर। ला, उकिया लागि अल द बेस्ट। यक्व सुभाय्। थौंया लागि चाहिँ बाय् दाइ। हजुर, यक्व सुभाय्। हस्। हस्।